Iké. Yameẽ glória Nebu supé, Istar supé, asuí Marduk supé, tupana turusú waá. Pesenui kuawa itá. Pesenui kutara. Maã usignifika kwá? Maã yané ruixawa usú umunhã? Aikwé amú awá ukuá waá? Kwá nheenga ti uri tupana itá suí. Kwá itá puranga piri amú itá suí. Apudei akuntai, yané ruixawa? Ne manha uikú iké, se ruixawa. Reviveri waá kurí panhẽ ara, se ruixawa. Aikwé yepé apigawa ukuntai waá tupana itá irũ. Aé upudei uajudá indé. Awá taá aé? Daniel. Daniel? Awá taá Daniel? Indé te Daniel? Eẽ, se ruixawa. Ta ukuntari ixé arã rekuá waá rembeú maã usignifikari waá. Sa repudei rembeú maã usignifikari kwá nheenga itá uikú waá parede upé, asú ameẽ indé arã yepé roupa puranga. Asuí yepé kordão ouro suiwara. Asuí resú regovernari se irũ. Ti aputai kwá maã nungara itá. Repudei remeẽ amú mira supé. Ma asú aleri indé arã. Deus iwaka pura umeẽ Nabucodonosor supé kwá reino, grandeza, honra, asuí majestade. Ma uyumaité ramé, Deus umburi aé trono suí. Asuí uperderi muíri honra. Indé, Belsazar, ukuá wã te panhẽ maã resé, ma ti reyuimportai. Reyumaité puranga piri Deus suí. Indé remundú ta urui Jeová kopo templo suiwara. Asuí yuíri indé, ne rimirikú itá, ne nobri itá, amú itá yuíri peuzari aintá uú arã vinho. Pemeẽ glória tupana itá supé, ouro asuí prata suiwara. Tupana itá ti waá ta umaã nemaã, ti waá ta usendú nemaã. Ma indé ti remeẽ glória kwá Deus supé umeẽ waá ne vida. Asuí panhẽ maã rerikú waá. Yawé arã aé umundú kwá ipú. Kwá nheenga itá usignifikari kwayé. Mene. Deus upapari muíri ara aikwé waá ne reino upé. Aé upawa. Tekel. Deus upezá indé i balansa irũ. Asuí indé ti satambika. Peres. Umunusuka ne reino. Te uyumeẽ Média wara itá supé asuí Pérsia wara itá supé. Rei Dario, aé Daniel, yepé Judá wara uviveri waá iké, Babilônia upé. Indé te rembeú waá maã usignifikari kwá nheenga itá parede upé? Umbaá, se ruixawa. Umbaá ixé. Jeová, Israel Deus, umbeú waá. Puranga yandé arã sa yarikú yepé governador uentenderi amú itá. Ti asú ameẽ indé arã yepé governo turusú waá, mayé Belsazar uofereseri waá yawé. Se ruixawa, Daniel ti uaseitari nemaã Belsazar uputari waá umeẽ ixupé. Yepé apigá onestu. Indé puranga piri amú governador itá suí. Resú remundú ta resé. Teba, rembeú kwá resé panhẽ se reino upé. Kutara. Aputai axari awá itá umundá waá ixé ta ukuá kwá resé. Daniel, resú repuraki puranga. Jeová ajuda irũ apudei. Marã taá kwá impostu sepiasú retana? Ta upitá yané ruixawa mukũisá? Kuíri puxuwera retana. Asuanti impostu administrador suí. Aé upagai panhẽ? Eẽ, ma ti upagari yané dinheru. Usasá se irũ yepeasú. Aintá ta umbeú ki yamundá yaikú aintá. Marã taá? Daniel resewara. Umeẽ wã yepé prezenti ixupé ti arã umuapatuka yandé? Ti uaseitari ne yepé prata, dinheru. Daniel umbeú i salariu puranga ixupé. Reruyari te i sesé? Aé uputari uganani yané ruixawa. Aé ti upudei. Ikentu Dario umburi aé. Amaã ta umundá ta uikú waá impostu suí. Rerikú korajen rekuntai arã kwá resé se irũ. Akuá kwá nheenga ti puranga. Yasikari yakuá kwá resé. Indé reyumbué retana iké, Daniel, ti será? Muíri akayú reikú iké? 70 akayú piri. Ah, rembeú piri ixé arã. Rekuntai mayé rekuá wã nhaã Nabucodonosor kérupi itá resé. Panhẽ ukuawasá uri se Deus suí, Jeová. Aé umbeú waá maã resé nhaã kérupi. Aikú wã iké, Babilônia upé, 70 akayú pukusá. Ah, Jeremias profesia. Usasá riré 70 akayú, usú ukastigari Babilônia reino puxuwerasawa resewara. Belsazar manusawa. Kwá profesia uyumunhã wã. Será kwá profesia umbeú yuíri Deus mira itá resé? Usasá riré 70 akayú, amaã katú penhẽ arã. Se promesa usú uyumunhã. Ixé amunhã penhẽ peyuíri kwá kití. Judá. Arikú te aorari Jeová supé, ambeú arã mira itá pekadu itá resé. Ó Jeová, resendú yandé. Ó Jeová, reperduá yandé. Remaã katú yasasá waá rupí, ne vontade remunhã, ne rera resewara, ti redemorari, se Deus. Ó Daniel, ayuri iké aajudá arã indé reintenderi puranga. Reyupirú ramé reorari, asuanti yepé nheenga. Kuíri asú ambeú i sesé indé arã. Usú wã usasá 70 semana ne mira itá resé, asuí ne tawa santa waá resé, até upawa ramé panhẽ. Daniel, Azarel asuí Ana ta usika. Maita, Daniel? Puranga amaã penhẽ. Ismael, rewapika iké. Arikú yepé nheenga puranga waá. Maã kwá nheenga? Kuxima kwera, Jeová umbeu ke yasu yayuiri Judá kiti. Aleri mukũisá, Jeremias profesia. Jeová umbeu kwayé: Usasá riré 70 akayu, se promesa usu uyumunhã. Ixé amunhã penhẽ peyuiri kwá kiti. 70 akayu. Ikentu yasu yayuiri. Supi será? Jeová umundu yepé anju umbeu arã se irũ. Yepé anju? Aé umbeu ke yasu yamunhã mukũisá yané tawa templu yuiri. Asui yuiri Mesias usu usika. Indé resu remaã taumunhã ramé templu pisasu waá. Yawé eté será indé arã? Jeová uputai retana uajudai miraitá. Aé umbeu Isaías supé arã, yané tairaitá ti tausu taupurará. Nhansé Jeová uabensuari aintá. Mairamé Jeová umbeu, usu usasá te. Ma ne awá uviveri ape. Yawé arã yasu yapresizai puraki waá itá tauajudari arã. Indé resu reyuiri Judá kiti, Daniel? Aputai maã asu. Amanduai apresizai amunhã mukũisá kwá upé, nhansé ikentu amanu wã uri. Tebá, remunhã mayé te aé umbeu. Mayé rekwá wã panhẽ kwá manungara? Umbá, se ruixawa, ixé ayũ yepé apigá. Aikwé siya amu apigaitá taukwá waá maresé represizari waá. Daniel. Nhã Suzan governador. Reruyari sesé? Ixé asikari akwá sesé. Asui kuiri akwá ke aé umundá uiku i sui. Ti aruyai sesé. Umbá, aé uganani indé, se ruixawa. Aé ne anama suiwara. Ti será? Ẽẽ. Ixé akwá. Aé te onestu. Yepé awá yawé. Daniel ti upuderi ukwá se anamaitá resé puranga piri se sui. Asu akuntai irũ kwá resé. Yandé Media waraitá, asui Persa waraitá, yariku pasiensia amurupi Judá waraitá. Yapudei yambeu irũ kwá resé. Puranga, pembeu irũ kwá resé, pepudei pesu. Redeskulpai ixé, ma aintá tauputai taukuntai ne irũ. Penhẽ ayũ peorari panhẽ tempu. Se Deus uajudari ixé apuraki arã puranga ne ruixawa supé arã. Yané ruixawa supé arã? Indé ayũ rexari governador itá tausikié. Amunhã ayũ apresizai waá. Indé ti iké wara. Remaité repuderi remundu yané resé? Amunhã maã puranga waá. Mayé remunhã yawé Nabukodonozor supé arã? Reyereu arã maã yakangaiwa. Jeová umbeu nhã mensajen. Remanduai maã reputai waá, ma te remapatuka yandé. Iwasuima indé arã reyuka kwá governador. Ma iwasuima piri yandé arã yayuka indé, kwá Judá wara tuyu. Agustai akuntai ne irũ, se ruixawa. Penhẽ pekwá maã arã asenui penhẽ? Umbá, se ruixawa. Aputai akwá piri nhã governador resé, Daniel umbeu waá amu ara. Maã penhẽ pekwá i sesé? Se ruixawa, yandé yaputai yakwá i muraki resé. Aikwé problema? Nẽ yepé. Supi será? Ẽẽ, se ruixawa. Aé umundu ixé arã muiri impostu usanti waá? Aé upagari panhẽ, muiri oru, asui vinhu. Ma Daniel umbeu amurupi ixé arã. Daniel até upuraki puranga Babilônia ruixawa supé arã. Ma aé tuyué. Usasá wã siya akayu, yapuderi será yaruyari re maresé umbeu waá? I manduarisawa umutuyué. Asui yuiri, aé te Judá wara. Iké usuanti miraitá panhẽ mamé sui. Ẽẽ, amanduai kwayé te. Daniel, reuri kwá kiti. Supi maã rekuntai. Suzan miraitá tauputai governador ruaxá. Aintá upurandu yepé governador pisasu waá, awá ti umundá dinheru ta sui. Se ruixawa, ixé akwá wã. Repitu, se upuraki waá itá tausikari taukwá. Aintá taumaã. Daniel, indé repuraki puranga piri aintá sui. Remaité, indé mayé se yepesá ministru. Yapudei yakuntai mukũisá yané ruixawa irũ. Umbá. Daniel ukontrolari aé. Yasikari yakwá yepé maresé Daniel umunhã waá yané ruixawa ruaxá. Ma aé upuraki puranga. Até kuiri. Ayũ yapresizai yasikai, amu ramé umunhã puxuera waá. Indé, rembeu panhẽ awá taupuderi waá taukwá maã puxuera waá aé umunhã. Rembeu ta supé arã asu apagari kwá rupi. Indé remaã Babilônia livru itá. Resikai yepé manungara kuxima suiwara suaxá. Ti awasemu ne maã Babilônia livru itá upé. Rewasemu? Aé ti uyuuka nem yepé mueda. Mairamé Daniel upuraki, umbawa xinga umundá waitá irũ. Te repituú resikai. Nẽ awá umbeú i suaxá. Panhẽ usaisú aé. Até yané ruixawa uruyari sesé. Nẽ awá uajudai uvenderi waitá ti waá ikewara. Ma Daniel udefendei aintá, asuí umunhã kunta ta resé. Aé umunhã mundasara umeẽ maã umundá waá. Até i sumuara-itá ta umunhã puranga waá. Nabucodonosor ti uxari nẽ awá umbeú puxí i Tupana resé. Aintá ukuntai kwá Jeová usalvari aintá tatá suí, mairamé ti ta uadorari amú tupana. Aintá ti ta uadorari amú tupana-itá? Eẽ. Kuíri akwá maã asú amunhã. Otaf, Otanis, maã taá peputai? Yané ruixawa, reviveri waá kurí panhẽ ara. Babilônia aé té yepé tawa turusú retana. Iké ta uvivei siía mira-itá amú tetama-itá suiwara. Eẽ, ixé akwá. Indé té yané ruixawa, ma siía mira-itá supé arã, indé ti ikewara. Ta urikuté ta urespeitari piri indé, ti arã ta umunusuka reinu. Maã taá peputai amunhã waá? Panhẽ upuraki waitá indé arã, sátrapas, governadores, asuí amú-itá, ta uputai indé remunhã yepé lei, umbeú arama waá kwayé. 30 ara pukusá, panhẽ mira-itá ta urikuté ta upurandú yepé maã resé ayũ ne suí, yané ruixawa. Awá-itá ti ta umunhã kwayé, remundú leão-itá supé arã. Yawesá, mira-itá ti ta upitá ne ruaxá, mayé usasá waá Susã upé. Kuíri, yané ruixawa, remundú kwá lei panhẽ Babilônia resé. Remunhã ramé kwayé, nẽ awá upudei utrokari maã remundú waá. Mayé umbeú waá Média asuí Pérsia lei. Uyí ara, panhẽ yandé yaviveri puranga iké Babilônia upé. Ma yayupreokupai maã usasá waá Susã upé, asuí amú tawa-itá upé. Ti ta upudei ta uxari aintá ta umunhã kwá yawé. Panhẽ liberdade resewara, aikwé waá iké Babilônia upé, asuí umeẽ arã honra ixupé, ixé, Dario, Média wara, amundú kwá lei. 30 ara pukusá, panhẽ mira-itá ta urikuté ta upurandú yepé maã resé ayũ ruixawa supé arã. Awá ti waá umunhã kwayé, yasú yamundú leão-itá supé arã. Resú ne ruka kití reorari arã? Azarel. Penhẽ pekunheseri ixé. Asuí se ruayana-itá yuíri. Apurandú wara Deus irũ musapiri viaji ara rupí, muíri ara. Sá aintá ti ta umaã ixé se ruka upé, maã ta usú ta umanduai? Repituú waá reorari. Ou até axari se fé Deus resé sikiesá resewara. Akwá awá taá Jeová. Sá aruyai sesé, aé usú uabensoai ixé. Ti akwá mayé. Ma aé usú té. Peorari. Peorari arikú piri arã fé. Peorari panhẽ yarikú piri arã fé. Ti uimportai maã asú asasá. Aputai ameẽ yepé manungara indé arã. Yasú yambaú? Resendú ixé, se Deus Jeová. Akuntai ramé. Reajudai ixé. Asuí resuaxari ixé. Asikai akuntai ne irũ, ó Jeová. Nhaãsé indé reajudari wara ixé. Te ne resarai se suí. Te rexari ixé. Ó se Deus kirimbá. Se ruixawa, reviveri waá kurí panhẽ ara. Supí será indé remundú waá yepé lei umbeú waá panhẽ mira-itá ta urikuté ta upurandú ayũ indé arã? Asuí awá ti waá umunhã kwayé, resú remundú leão-itá supé arã? Eẽ, ixé amundú té kwá lei. Marã taá? Daniel, Judá suiwara, ti usendú indé, se ruixawa. Ti usendú ne lei. Aé uorari uikú musapiri viaji ara rupí. Daniel? Aé té? Supí será? Aé ti uyuyumimi. Yepé awá umaã wana? Panhẽ yandé yamaã, se ruixawa. Aé tuyué. Ukwá será maã umunhã? Aé yepé purakisara importante. Aé ukwá té maã usignifikari kwá lei. Aé urikuté usendú. Pesú se suí. Yapudei yaprendei aé sá reputai. Ixé asú amunhã. Aé umunhã waá maã ti waá satambika, asú amburi aé se reinu suí, asuí se tawa suí yuíri. Ma, se ruixawa. Panhẽ ta usú ta uyumbué ta urikuté ta usendú se lei. Ma kwá lei umbeú, se ruixawa, awá ti waá usendú, resú remundú leão-itá supé arã. Kuíri akwá panhẽ. Penhẽ ti será petĩ? Mayé umbeú Média asuí Pérsia lei, nẽ yepé lei rei umundú waá upudei uyutrokai. Ayũ yaputai yameẽ honra indé remereseri waá, se ruixawa. Pemburi aé leão-itá supé. Ne Deus, readorari wara waá, usú usalvari indé. Pepirari. Daniel? Daniel? Se ruixawa, reviveri waá kurí panhẽ ara. Aé vivu uikú. Peyuuka aé. Se Deus umundu yepé anjo umusikinda arã leão-itá yuru. Aintá ti ta umunhã nemaã ixé arã. Nhansé Jeová umaã ti ayawi. Asui nẽ apitá ne ruaxá, se ruixawa. Aputai Armênia. Daniel ti uyuka nemaã aintá sui. Ta kavalu-itá puranga yane ruixawa supé arã. Asui puranga ixé arã yuíri. Puranga, Armênia ne yara. Ma ixé aputai Báctria. Asui ta tesouro-itá yuíri. Peputari supi pemunusuka Daniel reino kuirité? Aintá ta uiku iké. Maranta pesika iké? Yasu yaprenderi penhẽ pemunhã waitá resewara rei ruaxá. Rei umundu penhẽ peprendei Daniel. Umbaá yandé. Yaprendei Daniel, asui umburi aé leão-itá supé. Ma kuirintu yayuka aé, leão-itá ti ta umunhã nemaã ixupé. Ti aruyai. Amuramé leão-itá ti ta yumasi. O ta masi ta uiku. Imasi ta uiku. Ti ta yumasi. Pemburi aintá leão-itá supé arã, ta anama-itá irũ. Yasu yakua sá ta ukuntai mansu. Dario! Umbaá, Dario! Te remunhã kuayé! Umbaá, te remunhã! Umbaá, Dario! Dario! Umbaá! Te remunhã! Dario! Remundu kua lei umbeu waá: panhẽ se reino upé, panhẽ mira-itá ta urikuté ta usikié Daniel Deus. Nhansé aé Deus upaka waá, asui uviveri kuri panhẽ ara, nẽ mairamé i reino ti waá kuri upawa. Aé ulivrari, usalvari yuíri, umunhã milagre-itá iwaka upé, asui iwi upé. Nhansé aé usalvari Daniel leão-itá sui. Dario umupinima kuayawé? Aé usu umundu panhẽ mira-itá supé arã. Yayupreokupari retana ne irũ. Indé resikié? Asikié retana. Ma Jeová uajudari wara yandé, yasikié ramé. Se paya-itá ta usikié ta usu Jerusalém kiti. Ismael. Yamanduai yaiku. Asui indé, resu reyuíri? Rei umbeu ki panhẽ ta pudei ta usu. Aputai maã ayuíri. Ma akua katu ti apudei asu. Ti aputai asu. Umbaá, umbaá, Ismael. Te reyaxiú. Sá indé resu, resu remaã yepé tawa puranga. Puranga piri mamé viveri waá sui. Resu remaã profecia-itá ta yumunhã. Indé remaã yepé tawa mamé panhẽ mira-itá anhũ ta uadorai Jeová. Asui templo pisasu waá. Yepé manungá puranga piri amu-itá sui aikué waá iwi upé. Né, vizinho? Umbaá, ti amaã aé muíri ara. Nẽ mairamé rexari Jeová, aé usu uabensuari indé. Yepé manungá apurandu Jeová sui, se Deus. Asikari amunhã. Aviveri Jeová ruka upé muíri ara se vida sui. Amaã arã Jeová purangasawa asui amaã puranga arã ne templo, ó Jeová. Daniel, reprecisari repituu xinga. Ó Daniel, yepé apigá puranga, aiku iké ambeu arã ne irũ. Te resikié, Daniel, ne Deus usendu kuera ne nheenga-itá reyupiru ramé resikai rekua i vontade resé. Yawé arã auri iké akuntari arã maã usasá waá kuri ne mira-itá irũ anhũ arã mawara upé. Ixé pituwa retana. Ti apudei asiki se anga. Te resikié, apigá puranga waá, reyusã Deus timaresesawa. Kirimba reiku. Kirimba reiku. Repuderi rembeu, se ruixawa. Ne nheenga-itá ta umukirimba ixé. Asu ambeu indé arã maã uiku papera supi waá upé. Resendu, aikué kuri amu musapiri ruixawa-itá Pérsia upé. Asui quatrosá usu uriku tesouro piri. Se ruixawa, kua riré, maã usu usasá? Suri kuri awá usaru waá. Te repituu, Daniel. Indé resu rekiri, ma ariré repaka kuri resuanti arã maã ne Deus uprometeri waá. Ma yandé ti yasu yambaú, ti yaputai yamusasiara yane Deus. Reyupreokupai maã irũ Deus usu umanduai? Panhẽ ukuasawa uri se Deus sui, Jeová. Akua usu umbeu ixé arã ne kérupi resé. Jeová uputai retana uajudai i mira-itá. Akua awá taá Jeová. Aruyai sesé. Aé usu uabensuai ixé. Ti akua mayé. Ma aé usu tẽ.